Number you have dialed is busy. Please try again later. Again and again and again and again and again. Mon pe santi mon tousel. Senkant minit lo revey. Mon pe fer ou kol mwan. Kantmenm si se teks anvoy mwan. At least fer mon konnen ki pe pase. Soley pe al kouse, lannwit pe aprose. Ni en teks, ni en kol, mon konpare. Mon latet pe fatige, mon konmans enkyet. Lanmen anba lanmaswar, on vwar lafet. Mon leker pe kas kase, pa reyen lasyet. Mon eseye bouze, war konman mon ganny log avek tazyet. E la ou a krwar mon disann, aret sikile. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, telefonn i an kaze. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, ou pran ou koupe. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, kol ou, pa ti kol ou. Mon anvi kol ou, me mon pa pe ganny ou. Mon lamne ki koule, mon santi mon konfize. Mon konmans strese, menm dan swife. Mon lespri pa anpe. Anpe wonder ki kote ou ete. Dir mwan kalite game ki ou a bezwen zwe. Ou anpe donn mwan rezon pour doute. Si ou annan en lot, dir laverite. Mon bezwen pli ou, silvouple. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, telefonn i an kaze. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, ou pran ou koupe. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, kol ou, pa ti kol ou. Mon anvi kol ou, me mon pa pe ganny ou. Mon nepli konnen ki pou fer, mon santi mon dan lanfer, mon dezyem bonn ki tonbe, mon santi mon ater. Mon get toulotour, mon pa trouv okenn swen. Plis ki en milyon lespri mon pe fer. Mon leker anvlope dan douler. Mon pa santi mon okenn mannyer ou a pe fer. Tou sa ki mon pe doute, i a pe fer mon per. Mon pe panse ki ou pa ker. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, telefonn i an kaze. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, ou pran ou koupe. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, kol ou, pa ti kol ou. Mon anvi kol ou, me mon pa pe ganny ou. Mon pe santi mon tousel. Senkant minit lo revey. Mon pe fer ou kol mwan. Kantmenm si se teks anvoy mwan. At least fer mon konnen ki pe pase. Mon pe santi mon tousel. Senkant minit lo revey. Mon pe fer ou kol mwan. Kantmenm si se teks anvoy mwan. At least fer mon konnen ki pe pase. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, telefonn i an kaze. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, ou pran ou koupe. Mon pe kol ou, kol ou, kol ou, kol ou, pa ti kol ou. Mon anvi kol ou, me mon pa pe ganny ou. Soley pe al kouse, lannwit pe aprose. Ni en teks, ni en kol, mon konpare. Mon latet pe fatige, mon konmans enkyet. Lanmen anba lanmaswar, on vwar lafet. Mon leker pe kas kase, pa reyen lasyet. Mon eseye bouze, war konman mon ganny log avek tazyet. E la ou a krwar mon disann, aret sikile. Pour sa interview, mon vreman, vreman eksite akoz mon avek enn bann zenn ki dan en short space of time in shoot up, in sort of, dan en fason take over lendistri lanmizik Sesel, konman en lavwa, me an menm tan konman en producer. Extra Big. Extra, arete. Yeah, pa mal. Se normal. Ou lespri la pe baze kot en nide oubyen ou annan bann moman kot ou zis ou chill? Ou pou al fer mazin lanmizik? Laplipar ditan, lanmizik menm, vreman. I annan moman ki mon pa tous ditou, konmsi lanmizik pa mazinen, mon bliye en pti kou. Selman, laplipar ditan, mon ladan menm, konmsi. Mon apologize, mon'n vin tir ou dan ou studio. Akoz ou krwar i enportan pour annan ou prop studio? Yeah, parey, avan mon pa ti get son lenportans sitan. Akoz avan studio, konmsi avan studio, mon pa ti pe sante, mon sant enn de pti son, son zis pour vi konman. E apre, i'n al vin konman en biznes, ou kapab dir. E mon a survive ladan, mon kontan fer, a dir. Se mon'n al pran karyer pour mon kontinyen, ou konnen. Ben, annou konmans depi o konmansman. Ki mannyer tou ti konmanse pour ou dan lanmizik? Sa lentere kot in sorti, ou bann favourite artis ou menm ki ou ti ekoute, rafal, ki ti enfliyans ou? Yeah, parey mwan, pour konmansman menm, parey tou mon bann fanmir i dan lanmizik mwan. Tou mon bann fanmir lo kote papa, si ou kapab dir. E apre, mon'n konmans war zot pe zwe lanmizik dan de landrwa, mwan osi mon anvi tous en lenstriman. En fwa mon'n al Dubai, ti bat ek en keyboard, mon'n dir, akoz mon pa aste sa, konmsi pa ti konnen pour ki rezon mon pe aste sa. Pa ti konn zwe nanryen. So mon'n dir, mon ava zis aste sa. Ler mon'n desann, mon'n konmans aprann, ti en keyboard learner. Mon'n aprann, apre la, So ou pa ti konn zwe menm sa letan? Pa ti konn li ditou. Ok. Ya. Mon'n aprann li normal. Mon'n konn enn de pti taktik, apre mon'n ganny lanvi rod en pti computer pour met avek. Apre mon'n ganny led ek mon kouzen menm, Eddie Telemaque. I annan en gro studio li osi. E mon'n war lentere in sorti kot li menm laba. Apre mon dir mwan osi, why not, mon a seye, a gete ki vini. Be, nou pe koz kel laz sa letan? La nou pe koz dan laz 14 an, 15 an pour mwan. Me avan sa, ou bann lentere ti, avan lanmizik i antre dan ou lavi, ki ti ou bann lezot lentere? Konman sa zenn, zenn pe lekol, ki ti bann lezot keksoz ki ou ti enterese avek? Well, bann keksoz mon ti enterese avek ki, mon kapab dir, zis mon ti ekout lanmizik konmsi. Zis ekoute, mon pa ti pratik nanryen ladan. Pa ti mazin ditou pour vin en mizisyen oubyen santer. Ki ti ou rev sa letan, ou rapel, ki ou ti anvi vini petet? Ya, mon rapel, mon ti anvi vin en elektrisyen. De fason, ou'n met le de ansanm. Ya. Akoz ou pe bezwen servi ou bann zafer elektronik pour ou kapab fer lanmizik. Ya, sey. San elektrisite, ou pa pou ganny son. Pa pou ganny, vre. Kote lekol ti stand dan ou lavi? Ti enportan pour ou, Rafal, oubyen? Ya, lekol pour mwan ti, mon kapab dir, ti enportan pour mwan. Ya. Selman apre, ler a laz zenn menm, mon konmans annan studio mwan. E kan mon ti dan S4, mon krwar. Mon ti dan S4, prezan mon ti sipoze al S5. Mon ti skip S5, mon pa ti al S5. Mon ti al direk dan studio. I en desizyon ki ou regrete oubyen ou'n follow ou leker? Ya, mon'n follow mon rev ziska ozordi, mon pa ankor regret nanryen. Mon war en bon desizyon mon'n pran. Me savedir ki mannyer ki ou kontinyelman aprann? Par lefet ki ou'n met lekol de kote, me selman konman sa artis, konman sa endividi, konman sa zenn, ki mannyer ki ou kontinyelman aprann ziska ozordi? Ya, pour mwan kontinyen aprann, mon ekout enn de bann lanmizik enternasyonal sirtou. Mon ganny bann lespri, mannyer mon pou atake, wa. Apre mon pran enn de lespri avek bann veteran menm ki plis letan dan biznes. Nonm non, nonm non. Lekel bann ki enfliyans ou? Eddie Telemaque menm. For Eddie Telemaque menm enfliyans mwan en kantite. Bann artis enternasyonal? Enternasyonal, parey mon ekout enn de Busy Signal, Vybz Kartel. Busy ti la, la dernyen fwa? Ya, li ti la dernyen fwa. Alor, ou idol li la? Ya. Ki mannyer sa ti feel konmsi? Ya, mon ti ganny sans al perform tou. Mon'n war li en kou live normal. Ya, ti en moman mon vin enpresyonnen. Ki ou retire dan son performans? Mon'n war lenerzi konmsi, kalite lenerzi ki mete. Apre fason anmenn crowd dimoun osi. Ya. Sa en gran rol enportan, baby. Mannyer pour entertain en crowd dimoun, akoz pa tro fasil li. Si ou pe vini debout lo en stage pour sante, dimoun pa pou atrakte konmsi ek sa bann mouvman ki ou pe fer, fodre ou pe bouze, ou pe donn zot bann komand konmsi, ou kapab fer zot sante normal. So, byen boner ou konmans annan ou studio, ou deside ou pou aret lekol pour swiv ou karyer mizikal. Ki mannyer ou paran ti ete about sa lespri ki ou ti fer? Ya, lo kote paran, parey premye fwa menm mon ti dir mon aste keyboard, mon pa ti konnen ki mon pe al fer avek. Mon manman ti diskit avek mwan. Akoz li, ya, li pa konnen pour ki rezon ki li'n al depans sa larzan pour li dan mwan, konman mon ti kapab rod keksoz. Deza in anmenn mwan trwa zistans Dubai. Mon pa'n sorti deor ditou, mon devan mon ganny keyboard. Mon asiz avek li andan. E si mon ti, mon asiz avek li andan. De sa, mon ti vin nerve lo kote a. Apre, selman in siport mwan, in siport mwan en ta. Ya, apre mon papa osi, li dan tan ti dan lanmizik osi, enn de vin pez pez, i konnen de. Selman li parey li pa'n tro montre mwan sa kantite li. Selman in montre mwan enn de keksoz. So pa kantite, i annan enn mon kouzen, i apel Jerry. I zwe dan group ek bann Elijah, apre ek bann Eddie Telemaque, i zwe bes. Li mon ti kontan al vakans kot li dan laba Yonville. Li ti montre mwan en bon pe. Montre mwan en bon pe pour tous gitar, tanbour, keyboard menm, i'n montre mwan kantite. So ou pa'n al lekol lanmizik ou pour ganny ou bann skills mizikal? Non, lekol lanmizik mon ti al en fwa. Mon ti al lekol lanmizik. Mon krwar mon ti fer zis 2 semenn laba. Mwan ti fer 2 semenn, mon ti fer 2 zour. Mon ti fer 2 semenn akoz sa madanm pa ti les mwan tous lenstriman, ti anvi tous lenstriman mwan. Non, ou bezwen aprann not avan. Ya, se menm ki'n fer mwan ale. Ziska ozordi mon pa ankor konn sa bann dil not. Mon pa'n konnen, mon'n ale, mon'n kit koumsa. Mon kit koumsa menm. Mon krwar lekspektasyon sete ou konnen ou pe al lekol lanmizik. Dan lespri ou ti pe al aprann zwe lenstriman premye zour. Be non, ou bezwen annan, ou bezwen aprann sante. Ou pa'n aprann ou leson. Sa non Extra Big kote in sorti? Well, sa non Extra Big li menm li, bann letan parey mon ti pe record bann Mercenary, Elijah. Ki lefwa sa apepre? En pe, mete 4 an pase, 3 an pase. So avan sa kwa ou ti pe servi? Avan sa kwa ou ti pe servi? Ou non menm ou? Avan sa mon ti servi Herens menm, mon pa ti ankor entegre konmsi, pa ti ankor perse. Ou ti behind the scene? Ya, ya, ya. Pa ti enportan pour ou annan en non? Ya. Ok, be so kote in sorti menm, li menm li, I mean? Ya. Extra Big. Ti en zour nou pe asize, nou pe donn, konmsi fer enn de fas, nou dir koumsa. E pa konnen kote sa non in pop out, so in vini. E mon ti pou apel zis Extra mwan. Apre Elijah ti dir mwan akoz pa met sa Big avek konmsi, Extra Big konmsi, akoz bann dil ki mon fer parey producer, fer bann lanmizik. Ya. Non, me in azout sa ansanm. Sa non, anfet, i'n ariv vreman relevan. Par lefet ki ou'n sorti pti, la ozordi zour, kalite lanmizik ou pe vin avek. En ler mon menm, mwan personnelman, ler mon asize, mon ekoute, mon dir, me sa boug kot i tir sa bann mix, sa bann beats konmsi. Kote ou kreativite i vini, kwa ki enfliyans ou, kwa ki enspir ou? Well, enspir mwan, en. I annan, mon dir ou, bon pe diferan artis ki enspir mwan menm. Sirtou bann artis enternasyonal, mon lenfliyans i for lo zot. Apre sa, lespri li menm li, mon pa konnen kot i vini, i zis pop out menm. Ou dir mwan, kreativite, ou? Ya, kreativite. Par ler mon pe asize, mon kalkil en beat dan mon latet mwan. Par egzanp, ler mon pou fer sa beat la, i pa pou vin egzakteman sa ki dan mon latet, i pou sanze dan mon prop fason pour li sanze pour li vin en keksoz konmsi. So ou kapab dir sa ki vin dan ou lespri se konmansman? Ya, en konmansman. E apre ou build lo la? Ya. Mon fer sa konmansman dan mon latet. Konman mon'n fini ganny en son, en tanbour, la prezan mon zwe zwe ek bann son, mon gete kwa ki ale avek, kwa ki pa ale, sa ki pa ale mon tire, sa ki ale mon kite. So dan en sans ou pa pe, menm si ou ganny enfliyanse par bann artis enternasyonal, ou pa pe pran bann mix pour ou fer riddim, pour ou remet lyrics lo la, ou pe servi zot beats e come up avek ou prop, me selman dan en fason ganny enspire par sa ki zot in come up avek. Ya, ya. Parey mon kapab pran, mete en riddim, en enstrimantal deor, parey bann dimoun i kontan download lo internet. Mon kapab vini, si mon kontan riddim, mon pran sa riddim, mon pou refer li, mon refer li parey i ete, apre mon pou azout enn de dil, swa mon fer li pli sonnen oubyen pli lour, en keksoz koumsa. So apre, laplipar ditan la, parey dernyen travay ki mon fer la, nou repran tou bann beat orizinal menm konmsi. Parey, akoz mon travay KJ, nou servi for orizinal, akoz nou fer sega tou, nou fer en pe zouk, reggaeton menm, dancehall, bann pti lanmizik koumsa. Kote KJ i antre dan tou sa la? Yeah, parey KJ li bann premye boug mon rekorde dan mon studio li. Bann time mon ankor pe lekol, nou ti zanmi normal. Bann premye boug mon ti ankor pe record dan lasanm. Li ki ti pe vin sa bann recording, bann premye dimoun. Apre nou'n ale, nou'n roule, nou'n mars ansanm konmsi. Apre tou letan nou pa'n enfliyans kanmarad pour vin sant ek kanmarad nou. Yeah. Li ti dan en group avan, mon bliye ki mannyer group ti apele, pa tro annan non, so mon ti annan en pti group Glacis, i ti ladan. Apre zot in, sakenn in fer pour li, zot in arete. Prezan li dernyen in vin apros mwan li menm, i dir mwan, annou esey fer en deal ansanm konmsi, ou konpran? Nou'n ale, nou'n fer deal ansanm, nou'n konmans marse, nou'n kontinyen. I plis en lanmitye, i plis en relasyon profesyonnel? Kwa ki power sa lyen ki zot annan? Sa lanmitye, sa bann lide kreativ? Parey li vin, parey nou frekant zis nou de, mon kapab dir konmsi. Nou frekant zis nou de, nou mars ansanm partou, nou al show ansanm. I vin parey en frer. I vin parey en frer pour mwan, en lanmitye, en frer. Nou kontinyen travay ansanm ziska prezan, mwan, nou right track la. So, ki ou fer, ki li fer, e ki mannyer i vin ansanm? Yeah, parey li, ler i vini, i kapab donn mwan bann lespri osi li. Mete mwan konmans fer en beat, i pou dir mwan, akoz nou pa met sa koumsa, oubyen nou sant lo tel topik. Nou vini, nou ekri, nou kontan ekri nou sanson dan stidyo menm nou. And then nou pa ekri ditou tou nou. Nou fer pa menm, nou sant lanmenm. Sant lanmenm, apre aranz aranz, e bon. Konmsi laplipar ditan nou travay konsantre. Ya, ziska prezan, se normal, nou marse menm. De sa ki zot pe vin avek, it's good. Ou'n war en diferans dan ou lodyans, ou'n war en diferans dan lafason ki piblik i reakte, i servi menm zot lanmizik? Akoz sakenn dimoun i servi lanmizik dan diferan fason, i enterpret li dan diferan fason. So, bann dimoun ki ou'n zwenn, bann show ki ou'n fer, petet ki mannyer ou'n war reaksyon piblik? Yeah, par egzanp, ler mon pe get mwan pe travay ek KJ, i vin en pli gro lafors konmsi lo piblik konmsi. Mon war bann reaksyon bann dimoun konmsi ler mon lo stage menm, mon pe gete konmsi mon pa mwan tousel konmsi, ou konnen. Yeah. I annan en lenerzi ankor obor mwan pe siporte la. Mon war li pli, ya, pli normal ki avan, mon kapab dir. Ler mon pe travay ek li konmsi, se parey pale, pa toultan ki nou travay ansanm nou. I annan letan kot li, mon pou fer li fer en album li solo, mwan mon pou fer enn solo. And then nou pou blend bann pti lanmizik ansanm. So, ler ou gete, i vin nou toulede menm konmsi. I pa zis mwan tousel tou la. Ler mon pou fer mon album pour mwan, li pou vini, pou vin donn mwan bann lespri. Me mon pou fer tel deal, si mon pou sant tel topik. Konmsi nou met lespri ansanm. Ki mannyer ou son i reste inik? Menm si ou pe ekout tou sa bann artis enternasyonal, ou konekte ek tou sa bann artis lokal, a sak fwa ki ou vin ek en nouvo track, i annan en diferans. I annan sa pti je ne sais quoi ladan ki pa menm parey ki sa enn avan. Ki mannyer ou garanti ki annan sa eleman ki inik about sak ou bann sanson? Ya, parey sak album ki mon fer, ki mon prodwi, i annan en ptigin ki mon aprann avek zot mwan. Parey i annan bann bout ki mete avan mon'n fer en album, mon'n met de trwa reggae lo la, mon ekoute, mon ekoute, mon tann li mannyer sonnen. Prezan apre mon al asiz avek sa album, mon gete kwa ki mon kapab improve lo la, sirtou lo kote son, kalite lanmizik ki mon fer. Ya, mon evolye li en ptigin, so mon fer li pli sonnen osi, en pe koumsa. I mean, lespri la, kreativite la. Eski ou war ou pe sanz lekipman? Eski ou war ou pe rod latest softwares? Eski ou war ou pe envesti dan ou stidyo? Ya, ziska prezan mon'n envesti en pe. Parey apre sa dernyen album la ki mon ti fer, album solo, nou ti pran sa bann larzan ki mon ti gannyen, mon'n rod bann nouvo keksoz, mon met dan computer, bann deal parey bann software sirtou, mon upgrade sa bann software, i donn mwan en lot kalite son. So, mon pa upgrade li egzazere mwan. Par en pti keksoz, pa bokou. So, mon war diferans ler mon met sa bann software. Ok, ou kapab donn en dimoun pli gro lekipman, ou kapab donn li pli latest software. Me si li menm li pa pe enterakte avek sa ki pe gannyen, napa la. Si i pa pe konn servi, pa pou. Me kot ou ganny letan pour kapab annan sa lenteraksyon? Ou en dimoun ki asize ki lir sa bann manual, oubyen ou en dimoun ki zwe avek? Ou teste, ler ou fer sa avek, ki arive? Konmsi ki mannyer ou travay avek? Kote manual, manual pa mon deal ditou. Kote manual, mon pa tro, mon pou napa sa letan pour al asize pour al lir li, so mon pou zwe avek sa bann, mon pou al founen ladan, mon pou gete, mon pou war en keksoz. Ziska ozordi, mon annan en ta keksoz pour mon aprann dan progranm ki mon pe rikorde. Mon'n servi sa progranm 5 an mon krwar. So, osi sa progranm i upgrade, so mezir li menm li osi upgrade, en de pti defi an plis. Mon konnen ta keksoz pour aprann ladan. Mon foun founen, tanzantan mon kapab pe record en dimoun, an menm tan mon pe record li, mon pe founen, mon pe gete. Ok, so ou zwe avek vreman? Yeah. Ok. Dan tou bann sanson, lekel ki ou, mon kapab demann sa avek en bann lodyans, se fasil pour li dir, me ou menm ou, par lefet ki ou menm ek KJ, me ler ou pe get tou bann sanson ansanm, lekel ki ou favori? Lekel ki stand out, lekel ki toultan i fer konmsi, yes, you think. Se mon tou sanson pour ou, en. Sa sanson Donn Mwan En Sans, ti lo mon dernyen album solo ki mon ti fer avan mon fer enn ek KJ. Wi, ale, ale. Here we go. Donn mwan sans pour vin ou lanmour, wi. Mande, mande ki ou apresye mwan, zis parey mon apresye ou. Mon pa pou zanmen dir si ou pour anyone or anything. Ya li, sa sanson li menm li, konmsi mon ti'n ekri li avan ler mon apel Extra Big konmsi. Ok. Ya, mon ti'n ekri li ta letan pase. Ti annan lot dalon mon ti sant avek lontan, me pa ti okenn album, nanryen. Ya, prezan zis dernyen ler koumsa, sanson toultan in dan mon lespri pour mon refer li. Mon ti konnen i annan en keksoz konmsi ki mars avek. So, mon pa'n zis ganny letan, dernyen ler mon pran lo mon menm, mon refer li, mon met li dan style modern konmsi. Akoz i enportan pour ou? Ya, akoz sa kantite letan, mwan menm mon pa ti konnen. Sa kantite letan konmsi ki mon ti'n ekri sa sanson. So, mon servi zis son chorus sa sanson. Apre mon sanz tou vers, mon fer li modern. Sa sanson, akoz sa letan konmsi mon ekri li. Prezan, ler mon tchek li konmsi, i annan piblik in move respond ek sa sanson. Ti fer okenn sanson ki fer tou osi. Non. Fransman, non. Li santi, li santi, li santi, konmsi. E ler mon pe konmans fer, pa fek konmans lanmizik, sa bann letan, mon ti anvi rekorde, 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 konmsi ti en deal nouvo dan mon lavi. Ok. Prezan mon ti fer nenport kwa, mon kapab dir, nenport ki mon gannyen, mon kapab dir sey kree en pti bout, sey sante. Sa bann letan ti maf maf. E non, i annan bokou artis ki zot leksperyans. Ya. Zot bann realite lavi. Ya. Ou enn sa bann artis oubyen ou war li fasil pour zis met ou lipye dan soulye dimoun. Ya. Come up avek son problenm, son bann issues, e apre zis fasilman ekri lyrics. Ya. Parey, donk, i tou le de kote, i annan ler ki mon pe ekri, i annan sanson mon kapab ekri konmsi i annan deal ki baze lo mon lavi. So, pa totalman, pou melanze, mon kapab met en ti gin mon ladan, apre mon pou enprovize en pe. Apre i annan sanson ki mon pou war lezot dimoun konmsi, en deal parey lavi toulezour menm, ki bann dimoun pas ladan, leker kase, se pa kontan, se mon reve, en deal, mon pou come up avek en lespri konmsi. Eski ou menm, konman endividi, konman beliefs, ki bann keksoz ki drive ou? Eski ou servi sa bann diferan eleman pour met dan ou sanson, eleman laverite, oubyen lanmour, lape, ki bann keksoz ki enportan pour ou? E eski ou servi zot dan bann sanson? E parey, mon sanson, mon sant for, si ou ekoute, mon sant for sanson lanmour, swa relasyon, ta for bann deal relasyon menm. E sa mon pou servi, in kite, in ale, sa, ya, retourn kot mwan. Sa, mon pou sant mon repo, sa, mon pa konnen dan mwan, sa se kou. A ya, sa sanson En Ti Minit. Ya, i annan de dimoun ti dir mon, konmsi ki mannyer ou kapab demann en ti minit. Konmsi, zis en ti minit ou demann. Mon dir, ya, konmsi, sa, se, mon enprovize keksoz, mon war sa parol, en ti minit, i ale avek sa flow konmsi. I ale, sa, ya. I ale avek sa flow. Si mon dir donn mon, dir se 5 minit, i pa vin zoli. Non, en ti minit, i sound pli, ou konpran? E mon eksplike, enn de dimoun, mon eksplik zot normal. Zot pou konpran. Dir apre en ti minit, i vin 5, 2, 3. E bon, pour bann sanson, parski tou bann sanson an Kreol. Ya. Akoz pour ou i enportan sa, servi nou langaz nasyonal, nou lalang maternel pour sa, pour bann sanson? Mon war li, i sound pli nou konmsi. Si mon al fer en deal, meton mon al sey sant en deal Angle, i pa pou vin sa Angle ki mon pou anvi tande parey bann dimoun, en dimoun sorti Langleter pe koze, oubyen en dimoun Jamaican pe koze. I pou toultan, i pou annan defayans ladan konmsi. Ganny mon? Apre, annan sa mank koneksyon, sa laspe kiltirel. Bann punchline osi pou perdi. Ya, i pou perdi en ta. En ta. Pou napa ase lenerzi, wi, ou pou sey fer fason pou slang sa Angle pli byen ki ou kapab, ler la ou pa al perdi dan bann lot keksoz, parey bann timing, antre, sorti. Wi, wi. La ou al ganny problenm la. Pa annan en sanson, One More Minute, One More Hour, en sort of en reggae, madanm ki sante, mon pa mazin son non. Me avek ou pe dir, ou sanson, zis en pti minit. Zis en pti minit, i pou fasil pour li ganny met an Angle, met en sanson. Yeah. Selman i annan serten, sirtou nou dan lalang Kreol, nou annan bann terminolozi, nou annan bann mo osi ki, yeah, napa tradiksyon. Ou pa pou ganny an Angle. Ou pa bezwen ekrir en paragraf pour ekrir en mo. Yeah. Pa fer sans. E menm mon menm, mon, ler mon pe, parey mon pe ekrir en sanson, mon kapab kree en parol mon menm, mon. Selman, en dimoun ler i pou ekout sa parol, i pou konnen ki mon pe sey mean par parol. So, mon kapab zis azout en pti zafer avek, zis pou fer li tonm pli long, yeah, oubyen pli kourt. Yeah. E ler ou pe sante, lekel ou lodyans? Ou pe sant pour lekel? Ou sant pour zenn, ou sant pour middle age? Yeah, bon kestyon. Me parey avan, mon ti kalkil zis pour zenn, mon. Apre, mon, ler mon entegre en pe dan sega tou. Sega, konman mon get bann deal, parey marketing sirtou. Akoz i en biznes tou an menm tan. Mon get pour marketing, for bann dimoun ki'n grown up konmsi ki pou ale pou al aste CD. Apartir sa, pandan Espirat, mon entegre, mon fer en pe, mon balanse konmsi konmela. Mon fer dancehall pour bann zenn, ek sa ki vye, ki de kote. Prezan nou sega, ler mon fer sega, mon fer sir, an mezir dan sega la, sa sega i annan keksoz ki pou enfliyans en zenn, selman en adilt i kapab ekoute normal. Ok. E so, ou sey please tou de fason? Ya, mon sey please tou le de kote. Mon balanse. Ek sa, ou konnen ou pa zis en santer, ou produce tou. Ki lenportans vann ou CD? E ki ou standing lo sa sitiasyon share lanmizik ki zenn i fer konmela? Pa zis zenn, me dimoun ki anvi ekout lanmizik, zot pas lo en pen drive, zot donn kanmarad. Ya. Parey ou pe get sa, parey pour marketing, lenportans, i vreman enportan pour nou market CD. Akoz ou pe depanse parey pour fer CD. CD parey pour al printing, parey mon. Mon, pour mwan, i vin en pe pli fasil, selman i pa sitan sa fasil. En ti gin pli fasil akoz mon pa pe bezwen pey studio, mon. Mon fer mon recording mon menm. Wi, so, ou parey, maintain ou studio, pey elektrisite, ya. Parey ler i ariv lo kote printing, printing i vreman ser Sesel. Akoz napa bokou dimoun ki fer. I vreman ser, lenportans mon vann sa CD, mon kapab reprint ankor, fer lezot dimoun ankor tande. Ya. Apre, a pirat. A pirat, i en deal ki nou pa pe zanmen kapab kontrole. So, mon, a pirat de, i annan son bon kote, son move kote, ou kapab dir konmsi. Akoz a pirat de menm li ki pou fer ou al ganny bann show, kot bann zenn pou vini. Ya. Parey, de fason li menm li en marketing. Ya, i en marketing li osi li. Selman i pran plis ki donn nou, ou kapab dir. Wi, wi. Ya, konn get sa popilasyon ki nou annan Sesel, si nou annan kanmenm en 25,000 dimoun ki ti aste CD, nou ti pou kapab bouz serye konmsi. Be ou pe gete ou pa pe vann, pa la ou 1000 CD, fodre ou travay, ou konnen. Fodre ou kas ros pour ganny. Pour ganny en pti pti makadanm, me se sa bann pti pti makadanm, wi, ki finalman i servi pour fer pli gro travay. Wi. Ou happy? I mean, kot ou'n arive la, ou ti reve en zour ou ti pou ariv sa distans, I mean, ou annan ankor pour ale, ou ankor zenn, me, like, eski ou ti ekspekte laz ki ou ete, moman ki nou pe viv, avek mannyer nivo lanmizik i ete Sesel, eski Extra Big ti ekspekte ariv kot i ete ozordi? Lekspektasyon, non, me mon pa ti pe kalkil sa distans konmsi. Apre ler in vini, sa distans in vin pti pti li. So, i annan letan kot in akselere, in vin en sel kou. La bezwen ankourazman ankor, ou dir, mon byen la, mon bezwen travay pli for ankor la. Pour tenir tel tit, kapab fer dimoun kontinyen tann mwan konmsi, mon pa le al relax la, mon la, mon le kontinyen menm pouse la. Travay i la konmsi? Travay i ankor la. Be, in fasil, I mean, ler ou get li, ou get deryer ou, in fasil pour zis aste sa kibord, aprann zwe? Ozordi ou pe produce, ou pe release, ou pe interact ek tou sa bann artis. Ya, pa'n fasil, pa'n fasil ditou. Zis akoz mon krwar kwa ki'n fer mon tenir ladan menm konmsi kontinyen, akoz mon kontan, mon kontan lanmizik, mon kontan kibord pour zwe, mon kontan lenstriman. Sa lanmour ki ou annan pour. Ya, sa lanmour ki mon annan pour lanmizik ki'n fer mon kontinyen. San sa mon ti'n arete lontan. Ou debout fyer konmsi? Ou debout fyer? Ya, ase fyer. Kot ou pe ale la? Kot ou pe bouze? Ki bann lide ki ou annan, ki bann rev? Ki bann achievements ki ou ankor pe met ater, ou dir, be mon anvi achieve sa, mon anvi fer sa, mon anvi fer sa? Yeah. Mon, dan mon lespri pour mwan, mon anvi konmsi mon bann, parey bann lanmizik i ariv partou dan Losean Endyen sirtou, parey Moris, Larenyon, konmsi al ganny en sans pour al fer en travay laba, kanmenm avek en lot artis laba, konmsi ou kapab fer sa marketing vin pli gran ankor. Yeah. So mon travay i ankor la pour al fer dil konman. Bonn sans, bon kouraz, kontinyen donn nou ki bon. Aseye. E kontinyen donn nou ki orizinal. Ya. Akoz i gou zis en sanson i konmans zwe isi pour nou. Konman en dimoun ki pe ekoute, i fantastik sa. E pli gou ankor, anvi reekout li apre ki ou'n ekout li premye fwa. Kontinyen perfeksyonn sa lavwa, akoz lavwa osi in improve. Yeah. Kontan dir nou kou bwa dimyel, kou, kou. Ki mannyer ou'n improve ou lavwa? Lavwa, mon si mon lo mon kote, mon pou vet, mon pou vet tan, ler mon ekout premye album, mon dir, men, mon pe sot konman, men akoz mon sot konman. Kan ti mal, non. Sak, konmsi sak CD ki ou fer konmsi, apre ler ou vini ou le fer li pli byen, pli byen, menm ki ou a improve. Hey. E keep it up. Kontinyen koz Kreol, e kontinyen sant Kreol. Ya, tou mon lavi.